Salu gate. Zordi nou gagn lapey, nou pe al restoran. Me mo rapel, mo ti aste de bwat sardinn la. Nou kav fini sa de bwat sardinn la, nou met sa avek diri, avek gro zonion, nou fer diri brouye. Ki problem sa, sa? Nou al manz refri dan restoran. Refri pwason sale, eh. Mo ena enn lot lide. Eh? Enn lot lide. Mo kone nou ena fromaz dan frizider, nou rap fromaz la lor sa diri brouye avek sardinn gro zonion la. La nou met sa sofe la, fromaz la fonn. Me sa nou manz sa toulezour, kan pa ti gagn lapey, kan nou ti pe roul lozan, tou ti pe manz sa. Nou manz enn zafer, enn pizza, kiksoz de spesial kwa. Enn ti boulet, enn ti boulet. Oh, ti boulet. Ki pe ariv twa? Sa ti pir? Mo pa'nn gagn lapey. Me ki arive? Pa kone ki problem inn gagne dan kontabilite, pa'nn gagn lapey. Lapey an retar, tu vois. Oui, monsieur Vincent, la paye sera un petit peu en retard. Kouma li apele sa kontab la? Li apel Jean-Richard de Jean-Rémy. Jean-Richard de Jean-Rémy, mo trouv li lor Facebook la, mo insilte li. Parski Jean-Richard de Jean-Rémy, li, li pe kont kas, kas la pe rant dan so pos, li pe manz kaviar, li. Non, atann. Mwa, mo bizin atann, mo pa pe gagn mo sushi, mo pa pe gagn mo manze. Non, non, pa insilte li, parski mo gagn lapey an retar, me mo ti a kontan gard travay la apre. Non, Cheryl. Non, Cheryl. Non, Cheryl. Vincent, tu as payé CEB ? Tu es sûr tu as payé là ? Ben oui, j'ai dû payer, c'était la date limite par là, par là, là. Ben, j'espère, parce que ça fait 3 mois que ça s'accumule, là, tu as payé. Oui, ben, normal, normal. T'as pas oublié, parce que tout le temps, tu oublies, toi. Non, j'ai fait ça online, je crois. Oh, ça même, j'ai pas vu le bill, c'est pour ça que je te demande. Tu as fait online, ça veut dire que c'est sur ton portable. Oui, j'ai fait ça de mon portable. Allez, tout à l'heure, je vais vérifier. Merci, maman. T'en prie, mon cœur. Vincent ! Tu as pas payé CEB ! Eh, j'ai dû oublier alors. Tu as oublié, oublié, oublié. Pran sa latet la, flush dan twalet, de pa servi nanye sa servo la. Ena mem servo ladan. Me la, kan pou regagn lalimier? Poz mwa kestion, mo kone mwa, mwa ki pey CEB isi. Toupe. Non, non, aw! Enn labouzi. Te la, se la, labouzi? Eh, mo pa... Ki servi sa boug la? Mo pa fer. Selman li sinpa, non, nou pe pas enn bon moman. Oblize, we. Non, mem si pena kouran, get kouma nou pe rekonekte. Kapav pena kouran, me ena le coup de foudre. Kot to pe trouv coup de foudre, twa? Non, la, sinon, si ti ena kouran, la, ti pou get televizion, ti pou sa, get sa, apre dormi, dormi devan televizion, apre pa koz ditou, se pa ki ete. La, omwin korek. Te dir. Non, mo pa dakor ek sa, mwa. Manier la, sa bliye pey kouran. Pase, ye lor bann zafer, bliye bann zafer. Enn zour to pou bliye mwa? Me non, mo gate, koman je... Ah, me sa, se rantre. Koze mo, se, mo gagn lapey. To gagn lapey? Mo gagn lapey. Ah! Normalman, se inpe sushi. Non, ale, non, ale. Apre sa, mo pas enn kou sa magazin la, mo ti anvi aste enn zwe PS4. Wow, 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 wow. Non, enn zwe PS4, exagere. Enn zwe PS4. Apre sa, nou aste komision, nou aste bann zafer inpe ser, ser, nou aste kaviar. Apre, nou aste inpe zwit. Oh! Apre, nou aste inpe moul. Oh! Nou aste krevet. Non, nou pou fer kari ton la, aste ton. Nou aste omar, inpe omar. Mo pa konn kwi sa, Vincent.